Nyikha jirang, Loring Champi ge anyi din diobar lo tugung gamleng. Isor nyi Abraham ge mangging koi. Pori cho si liktuk cho kitab luke. Genesis chapter 22, verses 1 to 2, 9 to 13, and 15 to 18. Abraham ge anyik hang am Isor hingka ne. Me guk ne, "Abraham, Abraham." Abraham gyorek ne, "Ngo si." Isor gyo ne, "Na ge hu am, na to, na ge hu nyitum roko, na ge abyu leter nam Isaac nyi Moria kide be angge nyi. Alo, nyodi aku nam ngo katam tari ne. Huku ho, meam Isor uyu gune ta." Isor ge katam nam nyokulo bunyu angchi ri ho, alo yugung aku Abraham mene. Hoge asing nachum kune. Ho, me ge huam, me rak ne. Hoge yugung pobe aulo, asing palak tula, huku asing aulo, meam jope ne. Me ge alakam ijing ne hoge ryukchuk nala ila, me ge huam Isor uyu gune dobe riku ne. Hebe mabede Isor ge gumtenge meam donyi auluke, "Abraham, Abraham," hala guk ne. "Ngo si," hala me bingrik ne. Gumtenge gyo ne, "Himi ulo lak idak yo, meam ungne mege yo. Sija ngo chingpaku, Isoram no bosu do, hoge tede do. Nage ha abyu leter nam hu tungpe nyitumam ngam no jiram hama." Ho Abraham kadung ne, hoge seya yapu dergu atusu arang luke tir tanulo letung pe dube kapa ne. Seya yapu ham Abraham na laila, mege hu kelebe Isor nyi uyu gune kune. Abraham nyi lenyi dube Isor ge gumtenge gukne. "Si filo Isor gyodo, ngo atu sunge dingrudo, sukusam no ripa. Nage huam, nage hu tungpe nyitumam, ngam no uyu gune ram hama. Ukugube, nam ngo al nedung nerek yertak tarikune. Hoge, nage ku hutamam, nyido auge takar tekengbe, hoge bambu seriam ge, huki ke bhebe matarine. Nage hutam tungnung, nyibu nyemak ge nyokuam narik nyutarine. Ngage bingnam am no tedune, hukugube, nage hutam hutam ge yebe darabe gangda gangte am al nedung be ngo matarine." Filo ge gamchere.